Lalpa ka Pathian uh, na hong lungsiatna zal in sun hunte, Pa Ni ka man ding bangbang va mang zou in zan hun ah na tate na hong pui khawm a, suahat lou ta mai in. Hi hunte lamkaitute lemgelna toh hong kiguat la thei a ka om ziak in, masa in na kawm kipahthu ka hong gen hi. Na suah apat in sawm a khatte nangmah Lalpa mai ah, nangmah na tawhna din nangmah a mah tawi thei a om ziak in na kawm kipahthu ka hong sawi a. Hi chu nangmah Pa Pathian in na gam letna ding a, na min loupina ding a, na zat ding a hong sansah ding leh a petu nangmah Hagau Siangthou silbawl theihna a, a poimoh bangkim nang malsawmsah din na panpihna ka hong ngen hi. Tuni ta hun in na suahat lou ta mai hi zong leng, nangmah Pa Pathian in hun tomcha ka zat sung ah hong umpih inla, ka gen dingte nu leh pa, u leh naute kawm ah poimoh na sah bang hong gen ding in na panpihna hong ngen in, hi zosia hundampa Jesu min in na kawm ka hong ngen hi. Amen. Sunday thum li vel vingveng hi ko tuamte toh kipawl khawm thei lou a, tahsa hi sel louhna tuamtuam ziak a ka pawt nung in, tuni in na lah uah kihel thei a ka um a. Huchiang leh lamkaite, upate deihsakna toh hi hun Pa Ni hun khat hi ka tanna ah kipak um ka sa a, amau tung leh Pathian tung ah kipahthu ka gen in chin, ka khualzin mah in, tuni hun hi Men Ministry te khut ah pia ding chi a thupukna om dungzui in Pastor Moi toh ka kihou ua, amah in sun hun leh zan hun a la ding a program ka na riruang khat ka siam zoh a ka taisan nung in upate lemgel siamna zal in a hun hong hawmkhen kit ua, lawipan zong a hun kei hong leh pia a diai, bangchi bawlsa a diai, ana lasa a diai zong ka thei sia. Phal a phal lou sasa na la uh hi leh la hong ngaidam hen la. Upaten zong deihsak chu hi phot din ka ngaihtuah a. Ahihleh kei zong hi ang peu aw chia ka accept nung in ka kisik deh ta a, bang ziak chih leh, mi dandan a Pathian in ka tahsa hiangte a hong pia pen hi va bawl melhem ka hih chiah, i nopsah louhna deuh khat bang hong um a lah, hi toh bang hun hi manpha ahih chiang in seppihten zong Sunday thum leh li vingveng kimu khawm lou a, deihsakna toh pia ven ka chi a, ka khonung gel a ahihleh, amau un zong ka zel dim thupuk deuh in, a la ngap leh la, hi dia la ngap lou leh la, standby a um a na koih uh a diai chi bang ka ngaihtuah a, lawite bang pia sawn bang ka ut deh deh a, lungsim ah chu pia sawn dah ning e ka chi zel a. Huchi dan hi, tu hun a ka hun zatna di toh ka hong sawi hi in chin. Hi thumapui toh kawm in ka va kalsuanna toh kisai a neu khat thuchah ka hong gen ut khat ahihleh, Pathian in a hong siamsah i tahsa hiangte hi, a hong melhem ta chiah bawl theih kit a lasting nawn lou mawngmawng ana hi ta a. Huziak in tu khangthakte, mithat laite haw in hi, i mit i chih bang, i ha i chih bang, i ut ut i peh thopthop mai, i mit zong ut ut i etna i zatte haw hi zang siam mahmah hen la, mobile en a sun khua zan khua i etnate haw bang zong ni khat ni chia kisik di hi. I hong bawl pohpoh vang a kep ngai, kikem zou lou di daw chih bang lungsim a hong um in, tuni ta zong mit phovom hi a power haw bang toh et lou di chu, a va hi ziang zong leh si leh si chia ka buh lou ahi a. Hi lam pen chu thu tuam hi ta leh, i ha i chih bang, i tahsa hiang himhim Pathian in a hong bawlsak pen hi kep siam mahmah poimoh ahi. I hong bawl chiang in a duplicate chu bangmah hi lou ahi chih hi. Huchiang leh expensive mahmah ahi toh chih ka hong sawi kit hi in chin. Leh tuni ta hun in, a tuni Pa Ni hi toh kiton in presentation i chi dia mah thilpiak dong bangzah bang a ha khat i um din ka ngaihtuah a. Hulah a dong lou kei bangzah i um di a. Hi hun a hi, tuni in hi Pa Ni i man dan tangpi, hi thil kipia tuahna, Pa Ni chauh hilou, Children's Day bang, ahilouleh Mother's Day chih ho bang, i man ta chiah, a ni khua a thil kipia tuah ding, khat leh khat, tomcha, i tunga hoih kibawl tuah ding chu i focus deuh in ka thei a. Huchi hun lai in hin khenkhat in hi kei ka pasal la dam nawnlou a, kei ka pa la dam nawnlou a, kei ka zi la dam nawnlou a, Mother's Day bang a nopna dia, Father's Day bang a nopna dia, ahilouleh Children's Day bang a nopna dia, ka ta la um nawnlou a, hichibang mi na man lai a, chih chu i ngaihtuahna, hute'n hi i kisulungkham ve ua. Huta chih leh ken pia di neilou, a pia di koimah ka nu ka pa la um talou, kei a man la neilou, chih ho hi i puakgihna in i zang kha ve ua. Huchi hilou in, Nu Ni, Pa Ni i mante hi, man dan dia ka deih ta chu, tuni pen hi Pa Ni hi taleh, tuni pen hi i thilpiak ni khu i kideihsah hi, huai i man kit toh kikal a, i hetna, i kilungsiatna, i mohnate, i kingaihdamna, i kilungsiatna, a thah a thah a, i hetdohna in zang hen la hi a, thil kipia pen ahilouleh bang a khat leh khat i kibawl pen a, i a kisulou pen ho hi ngai serious lou in. Hi mailam hun ah, ka pa in bang a dawn kei a ding a hung na bawlsak, ka nu in bang a dawn hong na bawlsak. Ahilouleh kei tuni a pa hi nailou, nu hi nailou in, ni khat ni chiah nu hi di, pa hi di hi nga. Huta chiah ka tate a din bang a dawn ka bawl di, chih hi kisingsakna in, hi, i pate hinkhua, ana mualliamsa, khenkhat te a bang, ahilouleh nute ana mualliamsa hinkhua i zil ding a hoih ka sa chu, haksiatna lam leh kingaihsiatna lam hilou a, amau a pat a a hoihna uh te i hetdoh kitna a i neih ding in ka deih mahmah mai hi. Huziak in, hi ni i man toh kiton in, tuni a hi, kou pate hi manphat ut mahmah ka hih ta chiang ua, koimah zong manphat lou ut lou te, manpha lou te zong manphat ki ut in, kei bang zong manphat a ut a ut, huta chih leh zite'n hong pahtawi leh ut a ut, ahihvang leh zite pahtawi leh kitang zou mahmah lou, a chang ta chiah, i tou dan zong hichi'n na tou, chi. I pai leh la hichi'n na pai, chi. Bang a khat mi toh i kihou chih leh huchi'n na hah na kihoupih, huchi'n na um, chi. Soi, su soi tou a tam a tam, a khoi pen a um a di di ha, chi hi lungkham huai ka sa. Huziak hi, hi ta pa manpha, chi hi ngaihtuah ta chiah hi, tua pa ana hi ta te zong, pa hong hi ding te zong manphat i ut chiat a, i manphat theihna ding a hi thil tampi ana um ahi a. Huziak in tuni, kei bang na chi di ve, pate na loi, na zite un. Kei chu ang phul khop si chiat a, manpha lou ka hi, amah chu ka thei si a, manpha ka kisa vang in. Hong duat ning a chi ang duat a, hi zong leh ken chu ka duat si a. Nidang in ang phulna chu i kiten lai, kang duat di chi a kichiamna mangngilh ta mawng chia. Soi dia vang mahmah mai a. Zia pa bangzah khat ten hi, i dan a kitenna nei ten hi, i zite mai a khu kang duat di chi, i hih ta chiang a khu kifel in. A poi a poi khat ei zong, ui mu sat bat mai ngai khat om a. In, a bang hi leh, tuni in, nute in hong na deih si leu chin. Ahilouleh, nou toh, nou in hong na kitenpih si leu chin, pa ki hi lou di hi a. Huchiang leh, tate ho hong piang lou leu chin, koute hi, pa tang lou ding ka hihna uah. Tuni in nu manpha, ta manpha, tamtah te mai ah, tuni a ken zong hi, hun ka tanna ah, bang gen di dawn chih ka ngaihtuah chiang nidang lai in hi, tangval i hih lai in, ahilouleh papi i hong hih nung ta i neih ma in hi, i ut ut a kigen thei a, gen di tam a. Zi bawl di dan bang, siam in a kisiam a, kigen ziahziah a. Takol di dan zong kisiam mahmah, kigen zialzial mai. Ahi vang zi i neih leh, i mu khuai chia, sip hong ngai. Ta i neih leh, chia kiham ngam lou, soi di vang ahi. Na he sem di ve maw ka chih dan hi. I mohpuakna hong up deuhdeuh leh, soi ngam lou a tam deuhdeuh ahi. Huziak in, ken zong tuni ta hun ah, hi, pa manpha, chih i thupi hi zang zong leh, i hi ta a, sau lua ka gen nop chu a tuam dangdai in. Bible chang zong chang kila ta apat in, pate manpha i hih kawmkawm in i mohpuakna chu a tam e. Pastor Muan Lal in zong tampi Calvary tuihinga a hong gen khe zenzen a, pa ni hong kipatna zong a gen a, bangchibang a pa ni hong kipan a, huchileh pa ni a bangbang hih zia pa, ni hong hi ahi chihte haw hi a hong gen a, ulamte hi sut kit lou in, hi zong leh pate in a bawl ding, ken zong ka na chep kha ve, tam lou, tamtah chu um zong leh, hute banah, tuni'n pa nei lou, bangzah a khat ki um ta di kei tel in. Hi zong leh ni khat ni chia pa hong hi di hi ta chiang in, tate adinga, i pa i hin, i pa leh i nu hong hinpih, i te tungah bang bawl di. Chih toh a tawpna ah, tulai khovel ah, i et a hih leh, lungzin huai mahmah hi innsung, a tamzaw innsung hi. Lungsim mun khat a luan louhna zia hi innsung kisia, nu pa kal kisia ahihlouhleh ta leh nau hinkhua sia, hinkhua um tampi um ka sa. Hute hi, sermon hi ka kigin chiang in hi ka duham mahmah, ka duham ta chia, dak kal 1 a zoh lou ding in tangka ka hih kha ve ua, huchi in zong leh, tomcha a i ding in, i Bible simna dia lut suh ni. Hi ta a, hi Bible ka hong sim toh kitonton a ka hong request ut chu, Genesis bung 2na chang 24 leh Matthai bung 19 chang 6na ah, hi ta a Bible in a soi chu, sa khat ahi ta uh chih a hong genna toh, amau chu nih hi ta lou in, khat ahi ta uh a chih toh kiton a, ka thugen ding chu, pate chu hong focus lou ding, pa ka gen ta chia, nu zong gen kha ka hi chih nang na la sa di uh ka deih mahmah mai a. A san chu, pate side a nute, ei hi, nu leh pate i hong hi ta chiang in hi, sa khat ahihlouhleh khat i hihna ah, i tang a ding thei lou hi zia in hi ka hong gen chang um de hi chih hi nang na hetpih di uh. Sim tai, Pawtdawhbu 20-na, bung 20 chang 12-na ah, na pa leh na nu zahbawl in. Huchia Lalpa na Pathian in a hong piak gam a na damsung nite a sawt theihna ding in. Huta chiang leh hi thunlui a, hi toh bang i Pa Pathian in thupia a na neih, a command, a commandment, a thupia a ngana zong ahi maithei a. Hi khu banah thuhun thah a hong kilakai chu Apostle Paul in Ephesi te kawm a, tate haw, Ephesi te bung 6 chang 1 apat a chang 4 ah hi ta a, i na het sa hi zong leh, tate haw, Lalpa ah na nu leh na pate uh thu mang un. Hichu sil dih ahi, na pa leh na nu zahtak in, huchu chiamnei thupiak masapen ahi. Huchiin nang a dingin a hoih ding a, huleh leitung ah na dam sawt ding. Huleh nang uh pate haw, na tate uh sulungthah sih unla, Lalpa thununna leh thuhilhna in enkol zaw un. Lalpa'n a thu i sim, i bawlna di hong vangpia sah henla. Hi ta a, a condition toh, pa a manphatna a gen a, pa a manphatna ka chihna san in hi, gam a teng ding in damsung ten theihna ding a nu leh pa thu man di. A chih chiang a, nu leh pa hi manpha mahmah, Pathian in manpha, mohpuakna lian tak a na pia hi chih i mu thei a. Huta chiang a hi thunlui apat in thun thah a hong lakai kitna ah, Ephesi te gelh a hi, nu leh pate thu mang ding a chi a, bang zia in, sil dih ahih zia in. Huai a, a ban ah i sim a hileh, na pa leh na nu na zahtak ding ahi, a chi a. Huchu chiamnei thupiak masapen ahi. A answer toh um ve, a zia a zal um ve ahi a. Huchiin, ei a ding a hoihna lai ding, huchiin leitung a zong dam sawt ding a condition toh a hong pia hi chih hi i mu ahi chih hi, thei kit ni hang in. Pa a pil zia, pa a siam zia, pa a mel a hoih zia, nu leh pa a mel a hoih zia, ahihlouhleh a hat zia a, eiten pa leh nu ngaisang a, a thu mang ding a zahtak ding hilou in, Pathian in, huai Eden apat a a na siam a, nang leh kei a ding a tuni a, ta hi tengteng a ding a manpha, ahilouleh amau thumang ding, amau zahtak ding a hong siam ahi chih hi i het dingin, hiai Pastor Muan in a genna zong a kimu a, i pa chu kipatna, ahilouleh suangtu, piangsahtu, innkuan kipatna ahih banah, pa lou in suangtu, beh leh phung, ahilouleh chi leh nam, suan leh pa umlou ahi chih zong i thei a. Nupi khat in hi lungkham mahmah ahi dia, a pasal hi na zong tong peilou, zu ne ne in, huta chiang leh, inn a tun ta chiang hang zel in, a chang ta chiang innkuante kom a sum ngen zel in. Hichu a zi a dinga lungzin um mahmah hi din ka ngaihtuah a. Hunu in bang e a gen, chih chiang, meithai kihi lou lou henla a si hi suh mai leh, kei a ding ka hin man um zaw di. Nuam zong nuam di, a kim khat ka hinkhua nuam di, ahi chih pasal ana um hi ve uh. Hu pasal pa hu bang zia, hu toh banga a zi na chi a dia chu ka theisiam. Amah a, a hih di dawl hilou chu hi phot in chin. Hi zong leh amah a ngaihdan a chu, si suh mai henla, meithai suh leng kei a dinga manpha zaw di hi, ka lungdam zaw di ana chi. Ahin, bangmah hi si zong leh, pa leh nu, nupa in hin kal sia hong kiten, man moh zong leh, pa a um leh a umlou chu sun leh zan ki he thouthou hi, meithai kihi suh di, huta chiang leh, pa dinna di mun a hong up ta chiang a, i ngaihlouh pen, i muhdah pen, i pasal zong ngaih vungvung na um thouthou ding ahi ta chia, a mitmohna zosiah zong, hong sisan henla hileh, hu ni a i kahna ana hi thei. I awsuah hoihlou pen zong hu tu ni a hong zep ana hi thei veve ahi. Huziain pate hi, Pathian in, hichia a hoih a hoihlou zia, ei a dinga pa hong pia hilou. Zite zong, tu ni a pa, pa, pa chia kou tampi um hin, zite a dinga pate, pasalte hi, i pa hi veve hi na, tate chauh hilou in, chih hi pa manpha hi na. Huziain, hita a, ka hon sawi beh nop chu, pa hi thil bangkim a a role play tu, inn sunga a role play tu ahi chih zong i het ngeingei din, thusawitu khat in hichi'n a chi a, pa a tehkhinna ahi, pa toh singkung a teh a. Hi singkung hi, singkung khat hi a kilawm mahmah mai a, a lim zong a hoih a, a gah zong a tam a, a mawi a, huta chiang leh, bang hia a bup zong a hoih mahmah mai a. Niliap a pia, mi tamtahte khawlna ding. Hu singkung a gah leh, a niliap leh, a hoihna tengteng khoi a kipan e chih ta chia, a zungpi a pat ahi. A zungpi in a support zia a, amah pu lou a um hin, a zungpi in hoihtah a support tou zia, gah suang in, a pah suang in, etlawm ahi chih hi a sawi a. Hu khu bang e chih a etsa a sawina ahi. Pate hi a zungpi ahihna, amah ana um sian lai leh, hu a kilawmna teng a teh e, a ba e, a gah e, a pate umlou ding ahi chih a chihna ahi a. Huai a chih, a gen kitna a building toh a tehkhin kit hi. Hi building zong hi, building mawi tahtah i mu ding a, designer tahtah kibawl, sawng nih sawng thum e bang e a um a, hute hi. A khoi hi building a kimawi, a mawina pen tah hi, thil dang a foundation toh pate a teh hi. A inn mawina tengteng hi a foundation a kinga hi chih hi a sawi hi ahi. Huziain pate hi manpha, pate hi lul ahi chih a thathah in, nuten zong, taten zong i het di. A manphatna chu nang leh ken, taten pate i thalthuap a, pate i zah a, i lungsiat a, nuten zong i kom di bang a, i kom a thu i man a, i kituhlut ta chiangin hi, pa pen a manphatna hong piang ahi chih hi theih kit dingin ka deih a. Hu banah, hita a ka hong sawi beh kit di chu, a khatna a dinga, pate i chih ta chiangin, tuni a zi nei a, ta neite haw tengteng leh, tate haw, tangvalte haw zong, ni khat ni ta chia pa hong hi dingte in, i het ding chu, a khatna ah, pate hi mohpuakna, point nih vel, thum vel chauh ka hong sawi zual di a. Deuteronomy bung 6-na chang 5 apan chang 7-na ah, hita a thupi a khat, Pathian in pate hi a ngaihsang, huta manpha a koihna, mohpuakna lian tah ana koihna, hichi'n mohpuakna ana pia hi. Lalpa na Pathian chu na lungtang zousia, na hinna zousia, na hatna zousia, na lungsiat ding ahi chi ana sawi a. Huchiang leh hih thute chu na tate kawm ah, na ta leh na naute kawm ah na gen dia, na lup in zong, na tou in zong, na pai in zong, na din in zong na gen dia, na khut a na vial dia, na talgahna na hih dia, huchiang leh na khuamte na di, na koih ding a chi hi. Hupen chu bang hi chih leh, pate hi dinmun sangtah Pathian in ana koih hi ziak in tate a ding a hi mohpuan a, tate hi amah thu hilh a, amah deih zong a pai dia ana deih ahi ziak in. Huchiang a khatna ah Pathian thu a hilh ding ahi. I neu lai a, Bible chang i na zilte khu, i pianthak ma i na zilte khu, tuni a hong suhatte leh hong i zatte ana hi hi. Khatvei hi counselling mi khat ka bawlna ah, ahihleh a neu lai a thil na nu leh na pa in Pathian thu hong hilh dan chia ka dot ahihleh, ka nu in zong hilh ngeilou, ka pa in zong hilh ngeilou, a chi hi ai. Ahihleh Pathian thu i mop chiang zong a zat a mat di dan theilou, man theilou hi. Bang zia in, a hinkhuate zong hi chia, thil khat a bawl zong leh, a dihlou a bawl zong leh, kiphatlamna umlou, hong awiam lou di bangmah umlou ahi chi ahi chi. Awiam louhna na tang ei na lungtang ah, bangmah umlou, ka bawl bawl chu chia, okay hi mai chi. Bang zia in, hoih deuh a i hong prop tou leh, a bul a pat a Pathian thu a nu leh a pa'n ana hilh lou a hute hi, ana hi ahi. Huzia in hita ahi, i neu lai, kei ka neu lai, ka pa in, Sunday ni chiang a tem tawi lou di, gamla a pawl lou di, zuau sawi lou di, chia hi a, thupiak 10, ante khawng a baihak di khu, hong na hilh uh pen khu, tua kizui in huchia, pate thu ana khe bang in, i hinkhua khu, ana bit hi ve aw. Huchi mah bang in hi, hoihtak a nu leh pa in Pathian thu ana hilhte hi, piangthak sih zong leh a hilh nop hi. Tuni'n pate, nute in, i tate Pathian thu hilhna lam ah i mohpuakna ahi chih i hi thei ding. Huchiang leh, tate toh hamtei khawm di. Ahihlou leh tate a ding hamtei di. Tate toh hamtei khawm di. Khatvei hi TV mun khat ah, hoihtak hi a, mobile mun khat ka etna ah, pasal khat in ui li vel a nei a, a ui hi a kou khawm a. A kou khawm a, huta an a mai ah, a an di uh a koih phingpheng a. Ahihleh ne pah lou di maw ka chih leh, hichi'n a dau a, a pu mai phai in, a pu in tawngtai phot di chia, tawngtai leh, a uite'n a nga phingpheng thei. Min uite zong hichia hamteina a hilh a, huchia a pui thei leh. Tuni'n ka ngaihtuah zel a, i hinkhua ah, pa tamtah, nu tamtah, mi lah a hamtei theilou, hamtei ngamlou, chih bang zong i um ni, um mahmah hi. Ute hi, tuni a i et ahihleh, tate hi, hamtei dan, ei hamtei thei phot leh amau hi hilh lou tampi ki um hi. Ka taten exam a bawl di ta chia, pa hamtei di, nu hamtei di, a um penpen, ka um lou leh zong phone hong bawl ua, pa hong hamtei sa dua chi. Tuni a hi taten hamteina a ngaihna thei khu, ei pate nute in hamtei dan a i chih lou ahihleh, tunin pa manpha i hihna na na leh hamtei dan, Pathian toh kihouna hi a poimoh pen hi, tunin en thak kit hen la hi leh ka deih mahmah mai a. Huban ah, hita a pate toh kisai a, a tawpna ding a ka hung gen nuam ahihleh, discipline. Lungsiatna in na tate discipline bawl in. Discipline na hi innsung ah tate thununna ah pa tamtah in mohpuanna la lou hi. Nu in a la tampi um hi. Nu in discipline mohpuanna a lana innsung hi a loose mahmah hi. Nute in a la sang a, pa in a la zo ding. Thil himhim, discipline himhim, paten la lou a, nu kisa lana innsung ahi. A buai mahmah. Huchiang leh pa khenkhat in discipline i bawl ta chiangin, lungsiatna tel lou discipline i bawl ni um mahmah in. Naute khat hi a lawinu toh discipline a kibawl ua leh a tawp a hi a kidiscipline khial ua. Sawtpi a damlouh lou ua, sum tampi a sen lou. Discipline a lungsiatna toh kidiscipline louhna chu innsung hi sesuah ta om thei hi. Proverb bung 13-na chang 24 ah, koipoh a chiang khet in a tapa a hua, hi zong le koipoh a tapa lungsiat in hi a sawi hi, a chi hi. Tunin soihna ah, nute sanga paten mohpuakna a la lou chiangin, nute zep chu a nasia, nute hou zong a nasia, hi zong le tate hi a kipe thei in sunglaw samna tampi um ahi chih hi thei dingin, huchiang le hi ta a, tong gen pe lam chu, tate toh hun zat khawm. Kei ka felna khat ahi a. Tunin hi a pat a ka khanlouhna chu tate toh hun zat khawm. Pathian na toh chu toh di mah hi. Hi zong le tate toh hun zang khawm lou zena ka pawt ni hi. A birthday ni uh a, ahilou le bang a kipah ni uh a, ka umpih lou a, hun ka zatpih lou hi, ka bawlkhialna nasa tah ahi a. Huzen i taten hi ei toh kichimatna a neih louhna pen hi, a kipah ni uh a kipahpih a, huta chia dah ni uh a dahpih a, um khawmpih a, hun zat tam pen hi tuni a poimoh mahmah. Pa tamtahte in hi Pathian thu khel lou a zong, i hun neih sunsun a, tate don lou a, i hun awng hi, kholai a houlimna toh, hotel a vahna toh, ahilou le chia hun i zat a, i taten hi i mel mu vang hi, suni tuma na kitong, inn a zong, i tate khawldamna hun ah amau toh i um khawm lou ahihleh. Ken khat bang zaw, a taten a bawh ta chia, hong bawh si va, ka tha tawl. Kihoulimna di um lou. I tate kinelhsah ding ana hih dan hi. Chiang ta in het theihna um a. Hi kei zong tampi a ka felna hi chih hi thei ding. Ahihleh hi ta a, hi ka hun hi minute tamlou zat ka tum hi a, tuin dahkal makhai hong gei suah a. Tate kichi phot mah in, tuni a i zuih ding a hoih ka sa mahmah chu. Kei tel in, koikoi, pa dam nawn lou, pa in hong dampih nawn lou i um ei. Ahilou le na pa hinkhua, ka pa hinkhua ah, bang zil doh i nei tuni pa ni i manna ah? Hi hi khatvei hi, tuna i cha ah, mun khat ah, innkuan tanau lainate kawm ka va chi ahihleh, a tapa in hi, a pa gimsa sa i chia na tong khu, huh ngei lou. Aman phone meh meh mei. Bawi hong huh ve, peih lou. Chi khat ka tuah kha mah. Ka lung a na mahmah mei a. Ahihleh, hi khu khoi a hong kipan i de chih chia, huh a, a bul lam a pat a, a nu le pa in a pat khial zong ana hi ding hi. Pate in, nute in, ei tate a hong kinepna uh khu hong lian dingin, ni khat ni ta chiang a, i mit a hong mial a, i bil a hong ngong a, bang a khat a, hasan eng tuah ta a hong va tu ding a chihte hi. Tangval ta, nungak ta a, nute paten a huh ding a, a kou zong hi, taten kinial theihna lai ahi chih hi ka muh in hi, poi ka sa mahmah mei a. Innsung a nute pate te hi, houlimpih ut ahi. Houlimpih ut in, huta chiang le nidang lai hinkhua bang soipih ut hi. A soisa mangngilh zui ni zong le nuamsa ahi. Kei ka experience khat hong gen ning. Nidang lai in ka pa dam lai in, thu a kan a ka pan. Thu a he ut mahmah, a bil a ngong a. Ka pa neu dia dia bang thu a kan mahmah mei a. Te se pipi thu hi chi kan, kan a chi hiai. Ahihleh kei ka upat deuhdeuh le, ka thuza theilou hong kipan deuhdeuh. Huta chia thu ka het ut deuhdeuh. Mi kawm ah ka het chiang lou le, ka va dot kit zong hi a zum huai hi. Bang ziak in, i upat ta chiang a, i thuza, i khozakna zong hong buai, i thu het ut zong hong buai, huta chiang a thil tampi hong piang in. Huhun a hi, ken kan experience mahmah chu, tesepi pi thu duh tou meimei in, chia kan a gen hun um hi ai. Hi zong le a hong sihsan phet un, ka he doh a. Poi ka sa mahmah mei a, hong hing kit di uh hen la hi leh, ka chi tuntun hi ai. Hing kit theilou ding, ahi zong ka bawlkhial tengteng hi chin a hong kilang doh ve uh hi ahi. Huziakin tuni in hi, nu, pa, dam lai ten thei tawp a, i nu, i pa tung a, taten. Pa hi zong leu chin, nu hi zong leu chin, na nu na pa a dam ahih leh, hoihtak in ka bawl na chi zong le, na kisih thouthou di hi ai. A um loute hong um doh mei hi. Kisih huai mahmah mei a, huziakin thei tawp in i hih theih. Tua i dampih pet in, tuni a Mother's Day i man ni a ha, Father's Day i man ni a khat a, i thilpiak pen hi, huchiang a hun di hilou in. Amah banah a hoihnate i het tou di, a hoihlouhnate i ngaihdam dingin, amah adinga i hin ding hi poimoh mahmah hi chih hi thei dingin, koipou a pa, a nu hamsiat in, hamsiat taphot chu mun mial ah a thau mei suh mitsa in a um ding hi. Proverb in ana gen a. Huta chia a ziak chu koipou a pa ahihlou leh a nu hamsia lou chu mathei louin suhlup ding ahi. Ana chi tou ve, Bible in nute, nu manpha, pa manpha i neihte tunga, ei taten hi, i bawl ding, i mohpuakna tampi umte hi, bawl ding, i Pa Pathian in deih hi chih i het ding hi. Hia, example khat hong gen taleng, Pu Do Chin Thang tanu in hi, a pa si in thu a hong gen a, hoihtak in a hong gen a, ka na ngaih leh. Ka pa in hi, kei tunga thei tawpin thil hoih a bawl hi. Ka kipak mahmah hi. Hichi nung bawl leh chih di zong ka neih beh si hi. Ken zong ka pa tung ka thei tawpin ka bawl hi. Hi khu ka bawl hial leh ka chih di ka nei si, a chih hi, hu ka ngaih ni in hi loupi ka sa mahmah mai a. Tuni'n ei a damte'n zong, i dam sungin, i nu ahi a, i pa ahi a, ahihlou leh a damte kawma, i zi ahi a, khat leh khat a. Tuni a, i si nung ta chia, hi khu bawl khial na kisihna ngai i chih lou dingin, bawl thei lei chih hi, ka deih mahmah mai a, huhi ka hong soi kit hi'n chin, i banah tate adinga, thumanna leh, tate ading nu leh pa zahna hi, Bible in ana gen a, i hong pian ding chiangin, i nu leh pate'n hi, bang toh bangin hong piangdoh, bukim tak in hong piangdoh, khut leh keng kim in hong piangdoh, bangchi'n hong piangdoh, hong piang hen lai leh nu leh pa lungkhamna in hong piangdoh, ana chi ve uh hi ahi. Huchi lai in hi eite hi nu leh pa kinepna, a thumang ding, amaute zah dinga hong kinepnate uh hi chih hi thei niangin, Ephesi bung 6-na zong, tate haw nu leh pate thumang un, ana chi a, huchu, hi chu thil di ahi, Lalpa'n a nu leh pa thumang un hi chu thil di ana chi a, huchi'n Kolosi te ah, na nu leh na pa bangkim a thumang in chihte hi ana gen hi ei chih hi he kit ni hangin. Tuni tate neu lai a, thumanna zilsak lou hi a dah dah huai khat. Tutung hiai NEIGRIHMS ah, hospital ah ka va chiah in hi, nurse khat toh ka kiton phei in, nupi khat phone in a ham a, a tanu khu in hi, a tanu neucha hi a, pa kisuante a sunga, a inn sunga pa kisuante a lou a, a nu in a en a, nurse nu in zong, "Bawl sawm, bawl sawm," a chih zong, a bawl tei, a bawl tei. Bang ziak de, hi thumanna hi zilsak lou hi chih hi het theihna um hi. Hutoh banga tuni a i gam sung, i kho sung buaina bawlte, ta leh nu leh pate'n i dampih lai a, thumanna, ahihlou leh nu leh pa zahna, midang zahna, i na chil kha louhte, ana hi ve uh ahi chih hi het theihna um hi ahi. A tawpna point ka hong lut ma, illustration khat ka hong pia uh chu, a taktak ka hong phut kha tou khat a um a. Hiai Nu Kim a dinga a nau uh Hoihzahat ahi a. A u te hi leh Khamsuanlal, Dumsau Khamsuanlal lawinu Hoihkhoniang nau ahi a, Hoihzahat pen hi. Si sual a damlou ahi a. Ahihleh amah bangchi'n a um e chih leh, a hospital a a sep lai in hi, a pasal neih ma in. Tuin director a kai ta, a ni uh. U khu in hi a sep dan leh, a um dan a mit tung mahmah ta chi'n ka nau toh kiteng in chi'n, a nau toh kiteng dingin ana guat. Huchi'n a hong kiteng ua. Ahihleh hong kiteng ua, ahihleh hun bangtan a khat hong pai tou in, amah hi cancer a na in a um a. A ni un, sum lakh 20 kin deuh na la doh a, huai Calcutta ah, a machine, amah sung khu a siangna ding a thu hah tou a. Huchi'n leh hoihtak a Mumbai lam ah cancer doctor a kou a. Huchi'n amah in Hoihzahat in hong gen ahi a. Ka hih apat a hong phel suah uh hi in, ka sunga, ka gil sung tengteng zong chia a sawp siang un huchia pan a la uh hi. Ahihleh, kei chu si ding dinmun a om ka hi ta hi. Ka ni un hi a hong lungsiat mahmah hi. Ka si louhna din pan a la uh hi chi. Lungkham sin, tua zong na na tohna zong na ki-resign di, na tawp di. Government ahi zong leh, ken na tanu ka chawm di a. Huchiang leh, na lungkham lou di, nang sum dingin, inn kim a, inn bahar a kibawl tengteng, nang na collect din na ngah di, a chi. Huchiin amau innkuan hi limdang mahmah ka muh chu bang hi chi leh, a pasal in a lungsiat mahmah mai a, a min hi Ritu Das a kichi a, huchu zong hi supervisor tu a, Guwahati Medical College a supervisor technology, technician lam ah ana hi a. Huai leh amah hi tuma ha nih vel in sihsual a um in, ICU a um a, amah chu damdoh nawnlou di. A si di hi chia koih khu hong damdoh a. Amah in a zi khu a duat a, hong dampih mahmah in aw, hong sihsan sin. Na dam sung a na zun na e sia di zong, koimah ngaihsiat kei in ka sia di. Ana tohtoh, hichiin a bawl hi a. Thupi mahmah. A innsung uh a testimony hong soi a, kei chu hong lungkhampih kei sun, Pathian ka gintakpa ka he hi. Ka dam hi, ka sih zong leh Pathian kawm a tung di ka hi chiin hong lungkhampih sun chi. A testimony hong soi chu a na mahmah hi. Huchiin amah a gen kit chu a innsung tanchin uh a hong genna ah, bangchi'n a um e. A innte pu pen tah hi North East pumpi a examination controller khat ahi a chi a. Hubanah a pi uh khu headmistress government school khat a chi a. Amau innsung ah doctor thum a um ua, a kingaingiam mahmah ua, amau hinkhua thil muh ding um chu bang hi chi leh, a pa uh, a nu uh, ana zah mahmah un, ana zah dungzui a, amau zong kingaingiam in Pathian in bawl sang. Hichia um sang sa hi chih hi muh theihna um a. Hita a ka hong gen nuam chu tuni in hi Lalpa'n a koi a koi leh, Hindu hi henla, Muslim hi henla, koi hi zong leh, mi kingaingiamte, mi dihtatte a ding a hi thil ana koih hi chih amau innsung ah ka mu hi. Huchiin eite zong hitobang hi um thei hi, kilungsiat a, kingaingiam a, kikom tuah a, i hetna haw zong hichia Lalpa i zatsah ta chiang a, huai hi chih hi thei ding. A tawpna ding a, nupa pangkhawm innsung chu hagau leh tahsa, nupa leh, nupa pangkhawm lou innsung chu hagau leh tahsa lam lohsapna ahi chih ka hong gen nuam a. Peter thawnkhatna bung 3-na chang 9-na ah, a tawp pen in lungsim mun khat pua in, khat leh khat kilaina tuah unla, hehpih siam unla, lungnem un. Peter in hi bung 3 chang 1-na apat in chang 6-na ah bang hong gen e, zite kawm a thuchah a hong gen suah a, chang 8-na ah pasalte kawm a thuchah a hong gen suah a, hi a hong gen kitna ah hita hi bang thil a gen e. A tawp pen in khat leh khat, hichiin lungsim mun khat pua un. Nupa, innkuan, lungsim mun khat puana hi innsung lohchinna ahi chih hi a hong gen a. Hita a hi, ahihleh, kei ka pasal a um talou a bangchi dan a, kei ka pasal toh lungsim mun khat pua di. Ka zi um talou a, ka zi toh bangchi ban lungsim mun khat pua thei di, i chih dotna hoihtak om thei. Zong leh pasal leh zi leh pasal damlaite hi lungsim mun khat i pua a. A damkhawm nawnloute'n zong nidang a i na pankhawm louh ziak a gah a hong um doh innsung a om zong leh, i Pathian khu i pasal luang, i zi luang a um ahih tak chiang, amah toh pangkhawm hen lai leh, i innsung chu i siam thah thei thouthou ahi chih hi i het ding in, ahihleh nupa a pangkhawmte a ding, ka pasal toh la um khawm lou ing a, ka pasal khual gam a um, kei a um, ka tate kol i chi mai thei, huchi lai in, aw, a minute teng a kihoulim thei, pangkhawm thei i hi, ahi. Hi zong leh, i kou tuam sung a, i kho sung a, nupa pangkhawm theilou a, luangkhawm theilou a, innsung hi lungzinum tah, i tup kibang lou, i ngaihtuah kibang lou tampi a um ahi. Huchiin hita a, i tangthu khat a tawpna dia ka hong gen ut chu, Genesis bung 27 chang 1-na apat in tangthu khat ana um chu ka soi zel, huta chiang ka phut kha, ka innsung a zong ka phut kha, huta chiang mi innsung a zong ka phut kha, hita hi. Tuin, bung 27 chang 9, chang 10-na ah, tuin ganhon lah ah va chia inla, kelnou hoihtah nih hute akipan hong va la in, huleh na pa adingin a deihzawng tah in mehtui tah ka bawlsak ding hi. Huleh huchia a ne a, a sih ma ngei a a hong vangpiak theihna dingin na pa kawm ah na tawi ding hi, a chi a. Hi khu koi gen ahi chih tak, Rebekah in a tapa Jakob kawm ah a gen hi. Hiai a tunglam i sim suk a hileh, Isak hi a hong teh ta a chi. A tapa Esau kawm ah, hong in, ka kawm ah hong in, en in, ka teh ta, ka sih ni ding lah ka he sia. Huaiziakin, na vanzat, na thalbawm, na thaltang tawi inla, gamla va chia inla, sakhi va matsak inla, huchiin mehtui tak huan in sak inla, na huan zoh chiang nang tawi ding a, ka ne a, kipak tak ka ne a, ka hon vangpiak theihna din, a chih lai in. Hiai a lawinu in, a zi in hi, a tuam dangdai ana gen ta hi. Mi'n sakhi a chih leh, amah in kelnou ana chi ta zen. Hiai ta innsung ah hi, hiai a kituahna hong um ta lou in thil a hong piang ta hi chih i mu hi. Ahihleh a ban ah bang um ei, a hiai ta a chu Jakob in chu a phoh ut hi ai. A phoh ut hi ai. A nu suk di a ut hi ai. A innsung siam chu bang, ka u hi mi mulhau ahi a. Huta chia ka pa in nang na zut dia, nang na he dia. Thil hoihlou va tung di, a pang taltal. Innsung siam hoihna di. Hijongleh ka thu mang in bawi, va chia inla va bawl ham in a chi a. A bawlsa a tawp a, zuau va soisa, zuau va soi a, a da, zuau khuhna din zuau va soisa. A tawp a bang thil om tai. A tawp a a tah tah in. Kelnou a va bawlsa a, a ne a, a vangpia a, sakhi a va man a, a hong tung a, a vangpiak ding a a hong nget lai in, bang thil om tai. A innkuan sung uah hi kahna, lungngaihna a tung hi chih hi, i mu hi. Tuni'n zong nute pate hi, i dam lai pet in, i tate toh i dam lai pet in, i innsung dai kaih theihna ding a, lungsim mun khat i pua a, ngaihdan i sunkhawm a, i hong hih louh ta chia, a thuak ding chu i innsung hi ahi chih hi, a thah in, he mahmah henla, pan la thah henla hi leh. Pa ka ve leh, kei thu a ve leh, chih mai hilou in. I thu zong hi mah e, decision zong pa in i la di hi mah e. Nute ngaihdan zong i la di hi. Nute na ngaihdan hong soi din. Huta chia decision chu ei a hi thou hi. Hijongleh a chang ta chia innsung khenkhat hi. Na pa dong vo, na nu dong vo. Na nu thu thu a ve leh chia. A ha kihahzang tampi um hi. Nu thunei ziang zong leh thutanna himhim i chih zong pa ahi e. Huaiziakin tuni a i het mahmah ding in hi. Innsung nupa pankhawm louhnate in hi innsung kahna, buaina, lungngaihna a tun a. Huaiziakin ta hi leh, tuni'n pate, nute in, thumang ding leh zahna amau a hong nei ding in a hong kinepih uhi. I teh nung, i vuai nung chiang a, hong chawm ding a, a hong neite, tate hi ziakin, tuni'n a thah in, pa ni, ahilouleh nu ni, i mante hi, pan la thei ding in i lungsimte hi. Nasat in kisingsa in pan la thah ni in. Pate zong tuni a, i bawlkhelhte tungtawn in. Koimah a bukim hun si ken zong bat a ka soi bawl tou ni in. Zui tou ni. A za, a za chauh leh bawl a bawl thou i zui ding in. Lalpa'n i bawn a din hong malsawm ta hen. I pai nga.